कम पी रे, कम बीड़िया, खत्म हो जा, खत्म। अरे, बीड़िया ही नकली आई री अबे तो, बीड़िया क्या असली है? एक बीड़ी पियो ने आका हर जाओ, 10 दाने तस तस मूत निकली जा गुरु। का, कतरा रुपया बंडल है? 5 रो, 7 रो? 5 रुपया में कौन बच्ची बेटा दे देगा? 15 रुपया बंडल है यो, हाँ। हाँ? कई दने दो रे लुटी रहा यार, 15 रुपया में क्या बने, दूसरा 10 रुपया में दे रहा ने, हैं? दूसरी दुकान में 10 रुपया में बंडल मिल रो है, योज ने। हाँ, तो जा 10 में मिल रो, वहाँ ते लियो। यहाँ काई लिखी थोड़ी राख्यो कि यहाँ ते लीजो। अरे, 15 तो ठीक है, पर नकली बीड़िया दे रहा है यार, धांसी वेरी, पी पी ने धांसी वेवा लगी ने, हैं? एक फूंक खेंचूं ने कम से कम 10 दान धांसूं पड़े। खाऊं, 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 आको अर्जी जाऊं। हो, असी बीड़िया काई है? हाऊ, 15 रा 20 लो, पर हाऊ दो के। अरे, पर थारे काई ऐसे बीड़िया पीने के जरूरी है के? बंद कर दे, धांसी वेरी तो बंद कर दे के। दूसरो कोई कई खाई ले। अरे, बीड़िया तो बंद कर दूं, पर मने कई है कि एक बीड़ी जहाँ तक पीऊं कोनी नी, तो हवेरा मारे कई है कि पेट साफ नी हुए, लेटरिन नी आवे, काट। हाँ? कई है कि आदत पड़ी गई, अबे तो एकादी कई पीनी पड़े, तो कई है कि आवे, नी तो आवे ही कोनी, प्रेशर ज नी होने। पर अबे कई को नकली आवा लगी यार बीड़िया, कई है कि धांसी घणी हुए यार, पियो ने धांसी, पियो ने धांसी चाले। अरे बीड़िया नकली कोनी, थारे कई है के फेफड़ा खराब होई रा अबे। हाँ, थारा फेफड़ा कई धुआं ने फिल्टर नी कर रा। फेफड़ा अबे इलाज कराड़ा रो, तो कई है के धांसी बंद होएगा। पी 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 ने आखो खराब होई ग्यो ने। हाँ? ओ भाई, ओए, ओए। क्यों रे? नाम बीड़िया खराब ने नाम मारू ले, फेफड़ा खराब हो गया, काई खराब हो गया फेफड़ा, हैं? हाँ? जो के वणी रे ज वेगा खराब। No, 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 no.